अरी भैंस, थारे शर्म आनो चाहिए। मैंने थारे लिए तीन तरह को दानो ला के रख्यो और थारे खड़ाऊँ भी अरपट, जेके बाद भी शाम को दूध लगानो हो जद तू लात मारे। कदी आज शाम को दूध लगा टाइम तू लात मारी, थारे अगला बजार भेज दूंगा मैं। अच्छा। अरे भैया, मंगू बा को कुओ देख्यो कई, कां है? कई मंगू बा को कुओ? पर तम कुण है और तमे काम कई उनसे? कई काम है मंगू बा से? अरे मंगू बा के हमारी बैंक ने 50,000 को समूह दियो है, ओकी किस्त लेना आयो उनसे। अच्छा, तो तमारी बैंक ने मंगू बा के 50,000 को समूह दियो है? अरे हाँ यार नाना, तूने उनको कुओ देख्यो हो तो बता दे यार, उनके पहचानतो हो तो बता दे। उनकी दो किस्त ओवर ड्यू हो गई यार, हम फोन लगाए, फोन नी उठा रिया वे। अच्छा, मैंने देख्यो नी मंगू बा को कुओ कां है, तम इनी गाड़ी के सुदा ही जान दी 2 किलोमीटर तक। कई भी मत रोकजो, भले गड्ढा गुड्ढे कई भी आए, गाड़ी कई रुकनी नी चाहिए। 2 किलोमीटर तक? अच्छा, फिर? फिर 2 किलोमीटर दूर जाने के बाद तमे तीन रस्ता दिखेगा, एक तो न्यू जाएगो, एक न्यू जाएगो और एक न्यू जाएगो, तो तमे सीदो जानो है। फिर? फिर? फिर वहां आगे जाके एक कुआ आएगो और वहां के जो तीन चार आम का पेड़ है। अच्छा, वो ही है कई मंगू बा को कुओ? अरे नी, ऊ कुआ तो पप्पू दा को है, फिर तमे वहां से सीदो जानो है। फिर? फिर तम गाड़ी के वहां सीदो जान दीजो 1 किलोमीटर तक, फिर वहां आगे जाके आएगो रमेश दा को कुआ, पर वहां तमारे गाड़ी नी रोकनी, क्योंकि वहां जाने कुत्ते है तीन चार, तमे काट खाएगा। अरे यार भैया, डरा क्यों रे यार, तमे याद हो सही से बताओ नी यार मंगू बा को कुओ, नी तो रेन दो। अरे यार समूह वाला साहब, तम कसी बात कर रिया यार, मैं तमे बता तो रियो कि मंगू बा को कुओ कां है। तमे रमेश दा को कुआ कन से नी, सीदो चले जानो ऊपर ठेठ और आगे जाके चार पांच खेत छोड़ के नी एक पीपल को पेड़ आए, तो हमारे गाँव को नस के वहाँ भूतन कबड्डी खेले, और मालूम पड़े तम भूतन के लिए कबड्डी खेलने लग जाओ, पर तम हमारे रुकने चला भी नी, सीदो चले जाजो। फिर भैया? फिर? फिर तम आगे जाके एक कुआ आएगो तमारे सामने। उन्हें कुआ के नी, घणा सारा मना कौन रे। अच्छा, बस समझ गो। ऊ ये मंगू बा को कुओ, है नी? अरे नी यार, ऊ कुआ तो घिसीलाल बा को है। कई वो घिसीलाल बा को कुओ है? अरे तो फिर मंगू बा को कुओ कां को है दादा? फिर समूह वाला साहब, तमारे घिसीलाल बा को कुआ कन से नी उल्टा हाथ पे जानो 10 किलोमीटर। 10 को जाओ, कहीं भी चले जाजो। 10 किलोमीटर जाने के बाद तमे मिलेगो डामर रोड। 10 किलोमीटर? फिर? फिर भैया, अगर तम डामर रोड पे नी 25-30 किलोमीटर चल लेने, तम डायरेक्ट नी इंदौर पहुंच जाओगा। अरे भैया, मारे नी मालूम कि मंगू बा को कुओ कां है यार। तो मैं जान रजू काटू में। अरे बाप की छोरे, आज कसा बेंडिया आदमी से पालो पड़्यो, मारो घंटो भर बर्बाद कर दियो। सूजी बंद नी करूँ, बैटरी नी डिस हो गए। साहब रुको। अरे बेंडिया, अबे कई होगो? अरे साहब, मारे नी याद आया कि मंगू बा को कुओ कां है। हुई। अरे तो भैया बता दे यार, कां है मंगू बा को कुओ? अरे समूह वाला साहब, जो पीछे वो डामर रोड है नी, तम 40-50 किलोमीटर चल जाओगा, तो तम डायरेक्ट भोपाल पहुंच जाओगा। ओ, मारे तो मंगू बा को कुओ की मालूम नी, कुओ कां है, ओए, उल्लू बनाया, बड़ा मजा आया। अरे बाप की छोरे, आज के को मुंडो देख के उठो तो मैं, मारो पूरो दन खराब कर दियो ना बेंडिया ने। अगर आज मंगू बा किस्त का पैसा मैं बैंक में लेके जमा नी करूंगा, तो मैनेजर साहब चिल्ला चोट करेगा। कई करूँ, जाऊँ मैं ढूंढूं। मंगू बा, ओ मंगू बा, मंगू बा, मंगू बा, मंगू बा। अरे बाटदार, कई हो गई, मैं छाती चढ़े हो गई। अरे मंगू बा, समूह वाला साहब रहता किस्त लेबा। कई समूह वाला साहब रहता, काय, काय? अरे मंगू बा, तम टेंशन कासे ले रिया हो, तम बाटदार को होते हुए यार। मैंने उन समूह वाला साहब को असो घुमायो, असो घुमायो, को अगला जन्म तक भी है नी, अपने कुओ पे नी आ पाएगो। अरे नी यार बाटदार, चल बढ़िया है तो फिर। और सुन, कदी आवेगो नी समूह वालो साहब, तो अपनो प्लान याद रखी तू। कां को? हाँ, हाँ, मंगू बा, याद है, याद है, हाँ, वो। कां ढूंढूं यार मंगू बा को कुओ? हाँ, इना भैया से पूछो। अरे नाना, तूने मंगू बा को कुओ देख्यो कई? देख्यो नी। कां है? इना की है। अरे तो छोड़ दे यार भैया यार। हाँ, चलो, चलो। बस, रोक लो, रोक लो। अरे समूह वाला साहब, ई है मंगू बा और यो उनको बाटदार। अरे बाप रे, इना समूह वाला साहब के मैंने कित्तो घुमावा, जेके बाद भी घूम फिर के हमारे कुआ पे आ गयो। ठीक है समूह वाला साहब, मैं जाऊँ माँ कुआ पे। हाँ, हाँ भैया, हाँ। धन्यवाद, है नी। क्यों मंगू बा, तमें शर्म आनी चाहिए। मैं पूरा आठ दिन से तमारे कन फोन पे फोन लगाए जा रियो हूँ, तम फोन क्यों नहीं उठा रहे, या बताओ हमारे। अरे साहब, तम बस पूछो मती, कई तमारो फोन उठाऊँ, मारो दिमाग तो भैंस ने खराब कर रख्यो। अरे मंगू बा, भैंस ने तमारो दिमाग खराब कर रख्यो, तो मैं कई करूँ यार, तम तो हमारा किस्त का पैसा दो। अरे समूह वाला साहब, तम तो मारो दुख समझो यार। मैंने तमारी बैंक से 50,000 को समूह उठायो और उना पैसा की भैंस लेके आयो और ओके खूब दानो पानी खड़ायो, जेके बाद भी दूध नी दे री। कोई तो मारो दुख समझो यार साहब। मंगू बा, चुप हो जा। समझो ना। अरे नी नी मंगू बा, रो मती यार, मैं समझू तमारी बात के। अरे साहब, तम कई समझो हमारे गरीब किसान की समस्या के। अगर तम समझता नी तो हमारे घर तमारी किस्त का पैसे लेने नी आता तम। मंगू बा, मत रो, मत रो। भैंस दूध नी दे री साहब, कई कराओगे, कई करा। अरे नी नी मंगू बा, बाटदार, तम तो रो मती। आज भैंस दूध नी दे री, कल देने लग जाएगी। अरे समूह वाला साहब, तमारे कई बताऊँ मैं। उना भैंस दूध नी दे, उना टेंशन में हमारा मंगू बा ने आठ दिन से रोटा नी खाया। उनकी आँख छोड़ गई नी, पीछे कुल्ली सूख गई उनकी। ये बाटदार, चक्कर आ रहे, पकड़। अरे मंगू बा। अरे नी नी मंगू बा, तम तो रो मती। अरे समूह वाला साहब, कई मंगू बा नी रो यार। अगर भैंस दो चार दिन दूध नी दे नी, तो मंगू बा तो ऊपर ही निकल लेगा। और ऊपर से इनकी ब्लड प्रेशर की गोली खत्म हो गई यार समूह वाला साहब। अरे मंगू बा, मत करो। अरे तो बाटदार, इनकी ब्लड प्रेशर गोली मंगा ले नी। अरे समूह वाला साहब, कई घोड़ो मंगाऊँ, पैसो तो है ही नी मंगू बा। बाटदार। अरे मंगू बा, मत करो, हमें बात अरे नहीं है। बाटदार भाई, चक्कर आ रहे। अरे बाटदार, मंगू बा, रो मती यार, तमारे ब्लड प्रेशर की गोली का पैसा नी है नी। ये लो 2000 रुपया, इनसे मंगा लीजो। धन्यवाद समूह वाला साहब, जो तमने मारे जैसे गरीब की सुनी और गोली का पैसा दे दिया। समूह वाला साहब, तमारे बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ चलो ठीक है, पण सुनो, अगला महीना 3 महीना किस्त और मारा ही 2000 रुपया सब एक साथ दे दीजो। अरे साहब, अगली बार तमारी किस्त का पैसा और भी ब्याज भी ले लीजो। अबे तम जाओ साहब, जाओ। या, मंगू बा, कैसा बेवकूफ बनाया मैंने। अरे बाटदार, हर बार ऐसी एक्टिंग करते रह कर, मजा आ गया नी। हाँ। ए, जाओ समूह वाला साहब तम तो। ले, दारू पी शाम को। मंगू बा, 200 रुपये और। अरे जा यहाँ से। अगली बार समूह वाला साहब आए, तू अपने चूतिया बनाना उनके। जा।